Mavọ emọ rẹ Urhobo, nonẹna ẹdẹ ọfa e vwo yono ephẹrẹ rẹ avwanre. Irhi ri suẹn evworuo rẹ odjephia vwẹ Urhobo. O vwẹ irhi ivẹ ri suẹn evworuo rẹ odjephia vwẹ Urhobo. Urhi ẹsosuọ, odjekpahen rẹ odjephia. Odjekpahen rẹ odjephia ọyen ẹbẹre ọvo urhi ota na. Ota na tonphiyọ vẹ ubiota rẹ upho. O nene odẹ rọ ta kpahen. Yẹ vuọvo ọ phia ta, yen a ke mrẹ eta ri ruo vwẹ irhiẹ ota na. Udje: Eranko ọdọndọn na djẹ. Urhi ivẹ. Odjephia rẹ iruo. Odjephia rẹ iruo tuaphiyọ vẹ ubiota rẹ akon. Ọ vwọ kpahen iruo. Udje: Eranko na pha dọndọn. Enana yen irhi ri suẹn evworuo rẹ odjephia vwẹ Urhobo. Vwẹ irhi nana si irhiẹ rẹ eta wẹn, e je yono kugbe.